Pastorninmanta qallaykuspa, miembromanta qallaykuspa, diaconomanta qallaykuspa, tesoreromanta qallaykuspa. Kunan tiempo tesoreroqa puñukuq, diaconoqa puñukuq, linlinkama simiyuq. Qaqchaptikipas kutirikun, piñarikun, munasqan hora hamun, munasqan horam pasakun, ni pastorninta kasunchu, ni obrerota kasunchu. ¿Imam chayqa iglesiaqa kanqa? Allin iglesiaqa unidom kasun. Tukuy ima waqay hamuptinpas, chullalla umayuq, chullalla sunquyuq, chaytam nin Hebreos. Kallpanchanakusun. Qam bajankiña iñiyniki y ñuqapa deberniy hatariyá ninaypaq. Pay waqanqa, ñuqapa deberniy consuelanay. Hukkaqnikichik pruebata pasanqa, ñuqapa deberniy rispay orakamunay, ayudamunay, hatariy nimunay. Chaymi obligacionninchik como iglesia. A su nombre, gloria. ¿Pimi iglesia kasqa? ¿Piñakurunkiñachu? Kaymi mana yapa invitamuwanaykipaq. Levanta la mano hacia arriba. Tres puntasniyta apamuy, yaw hermano. Trae, trae, trae. Kallpachimuy apurawman. Corremuyá, hermano. Mana kaywan qamkuna manam rimankichikchu. Listo. Makiymi siqsichkan, makiymi siqsichkan. A su nombre, levanta la mano. Yo soy la iglesia, fuerte. ¿Piraykutaq Cristoqa hamuchkan? Chaymi ñuqa y siempre qaqchaspay nini, muchas veces ñuqanchik defiendenchik camisetanchikta. Ñuqam kani misionero, ñuqam kani asambleas, ñuqam kani YPJ, ñuqam kani kay wak. Ama chayta ruwaychu. Cristoqa manam organizacionmanchu hamuchkan. Manam ni ima denominacionmanchu hamuchkan. Payqa hamuchkan ñuqanchikraykum. Negropas kachun, chatupas kachun, altopas kachun, yuraqpas kachun, gringopas kachun, payqa munachkan kuyasqan churintam. Qanwan ñuqam kani, kuyasqan churin kanchik. Chaymi iglesia mana pisipanmanchu. Allinpaqmi ñaqa temprano qaqchaykuwanchik. Allinpaqmi exhortaykuwanchik. Pero como iglesia, hatarinanchikmi debikun en todo campo y en toda área. A su nombre, gloria. Pero ¿imamá deberninchik? Hermano kanki, lenguata rimanki, visionta qawanki, diezmakunki, ofrendakunki, pero un punto has olvidado. ¿Pikunatam puntanchikpi tiyachkan? ¿Pikunataq tiyachkan puntanchikpi? Como iglesia, ¿imatam paykunawan ruwasun? ¿Qarqurusun? ¿Wikaparusun? ¿Chiqnikusun? ¿Kamikusun? ¿Imatataq paykunawan ruwasun? Pregúntense. 15 añosña pastorniki, 20 añosña pastorniki, 40 añosña pastorniki. ¿Acaso rantiykapunkichu siquiera un zapato, un medias, un pantalón, una camisa? ¿Alguna vez santonta festejarankichu? ¿Alguna vez siquiera has llevado 1 sol de pan? Kay santollaykipi mikuykuy nispa, ¿alguna vez has hecho eso? Wakin, pero wakinqa ni visitanchu, ni yanapanchu, ni orakunchu. Hinaptin ¿imam deberninchik como iglesia? Número uno, levanten la mano hacia arriba. Levanta la mano altoman. Rimamuy, orakunay pastorniypaq. ¿Imam primer deberninchik kanqa? Ganaswan. ¿Pipaqtaq orakusun? ¿Pero maypitaq chay nin? ¿Dónde dice eso? Abra su Biblia. Romanos capítulo 15, verso 30. ¿Ima nintaq? Vamos a la Biblia. 15:30. Nin kaynata: Wawqi panillaykuna, Señorninchik Jesucristoman iñisqanchikraykum, hinaspa Chuya Espirituna kasqanchikraykum ruegakamuykichik. Ñuqapaq tukuy sunquwan Diosta mañaysiwaychik. Diostayá mañapuwaychik Judea lawpi kaq mana iñiq runakunamanta makinmanta libraykuwananpaq. Mañakuychiktaqyá Jerusalenpi mana iñiq masikunapas kay yanapakuyqa allinta chaskinankupaq. Dos cosas. Pablo rimarin, qawamuy. Porque sasa karqa, qawamuy warmi, puñuq. Sasa karqa pastoryay chay tiempo. Pablo karqa achka kuti azotasqa, kimsa kuti kaywan, iskay kuti garrotewan. Si sumaykusun hinaptinqa, qawamuy, casi 200 latigazos chaskinman karqa cuerponpi. Rumiwan chamqasqa, qawamuy warmi. Chay warmita rikcharichiy, chay wañurunña. Chay, kayna quedarun. A su nombre. Huk punchaw entero, huk tutan entero yakupa hawanpi, kachiyuq yakupa hawanpi, agua del mar, mana mikusqa. Zapatonmanta ususqa, pachanmanta ususqa, mediasninmanta ususqa, wiksanmanta yarqasqa. Chaynam karqa apóstol Pablo. Chaymi pay nichkan: "Hermanos de Roma, orakamuychikyá ñuqapaq, qayakamuychik ñuqapaq, porque achkam runa amenazawachkan. Wakinmi sipiwayta munachkan. Wakinmi ña latigawachkan. Orakamuychikyá ñuqapaq kay palabra chayananpaq." ¿Qué quiere decir esto? Pastorkunapas yachanmi waqayta. Pastorkunapas yachanmi prueba pasayta. Pastorkunapas yachanmi iquyayta. Paykunapas yachanmi fracaso vidaman chayayta. ¿Pitaq orakun pastorninpaq? Levanta la mano. Consciente. Seguro. ¿Haykataq orakun pastorninpaq? Conscientemente. ¿Pikunataq kunankama mana pastorninpaq orakurqachu? Levanten la mano. Consciente. Kunanyá pensariy. Pastorkunapa qipanpim kachkan achka peligro. Campopi ganaykamun guerrata, wasinpim kachkan pelea. Wasinpi ganaykamun guerra, campopim suyachkan peligro. O caminopi carropas kuchpakurunmanmi. Chaymi qamwan ñuqa, especialmente kay lugarpi, hermanokuna, orakuychik. ¿Imataq sutin pastornikichikpa? ¿Imam sutin? Pastor Timoteopaq orakusun. Vidanpi Dios Tayta obra ruwananpaq, vidanpi yanapananpaq, vidanpi guiananpaq, Dios Tayta usananpaq, esposanpaq, churinkunapaq, wawankunapaq, orakusun paykunapaq. A su nombre, gloria. Levanta la mano, orakusaq. Fuerte, orakusaq. ¿Pipaqmi orakusun? Fuerte, ¿pipaqmi orakusun? Manachá qullqinchikwan atisunchu, porque cada uno kachkankichik quizá ususqa pachankichikmanta, zapatomantapas, pero muqunchikmi ichaqa kachkan libre paykunapaq orakunanchikpaq. A su nombre, gloria. Sayarimuy, papá. Qampas sayarimuy, qampas sayarimuy. Ven, hijo. Qampas hamuy, papá. Qampas, mamá, hamuy, con todo respeto. Hamuy, papito. Kaylawman hamuychik. Kaymi chay pastor. Kaymi pastor Timoteo, ejemplo. Amén. Chay warmita qawarichimuy. ¿Pim kay hermano? Rimamuy, yaw, rimamuy, rimamuy. ¿Pim? Pastor Timoteo Ataypoma. Paypa qipanpim kachkan. Kayman formakamuychik. Número 1, fracaso. Hablen conmigo. ¿Imam kachkan? Fracaso. Kunkamanta hapiy, fracaso, más waklawchaman riy. Qipanpim kachkan, ejemplo, mamá, tentación, rimamuy. Tentación, qampas kunkamanta hapiy, payta, payta. Qipanpim kachkan pelea familiar, rimamuy. Qampas kunkamanta hapiy. Qipanpim kachkan, kay arpata, papá, tumpa qipachaman suchuchaykachisun. A ver, papito. Celos ministeriales, levanten la mano. ¿Ima kachkan qipanpi? Qampas kunkanta llapiy. Amayá. Pay, kay pastorta llapiy. Timoteota, papá. Ay, levanta la mano, hijito. Payta, payta, tiquyña pues. Qipanpim kachkan crítica y desprecio. Qampas hapiykamuy kunkanmanta. Amayá paytaqa, pastor Timoteota qamqa warkuchkay. Ajá. Chaynam pastorninchikkuna kachkan, hermano. Kaymi chay achka peligro vidankupi presentakamunqa. Manachá tentación kanqachu, pero kachkanmi celos ministeriales iglesiapi. Quizás Dios Tayta usaykunqa allin hatunta, quizás lenguapi, visionpi, profeciapi o sanidadpi, manam lluychu de acuerdo kanqa chaywan. Aunmi rumiwan chunqanqaku, aunmi humillanqaku, aunmi disciplina hamunqa. Chaypaqmi qamkuna como iglesia orakunaykichik kay pastornikichikpaq, diablupa makinmanta, peligromanta Dios Tayta libraykunanpaq. Amén. A su nombre, levanta la mano. ¿Yapachaykuymanraqchu? ¿Están entendiendo? ¿Imakunam laqakaramusqa? Tentación, celos ministeriales, problemas familiares, fracaso, ¿qué más? Crítica y desprecio. Chaymi Pablo nichkan: Hermanos, ruegakamuykichik, por favor, ñuqapaqyá oraysiwaychik. Ñuqapaqyá Diosta qunquraykuspa mañakuychik. Quizás manapas kanchu wasinpi mikunanpaq. Hinaptin quizás qam mikunayuq kachkanki. Dios Taytatayá oraykaysiy. Dios Tayta bendecichun wasinpi, trabajonpi, negocionpi kay pastorta. Manam facilchu obrapi puriy. Ñuqa predicachkani miércoles tardemanta, miércoles, jueves hasta viernes predicaykamuni Paucaraypi. Chayllamanta pasaykamuchkayki kayman. Posiblemente paqarin Pampaspi kachkasaq, minchataqa illarichkaniña Salcabamba llaqtaman. A veces sasam kay obra. Manam facilllachu Diospa palabran apay. Wiksaykim nanan, cuerpoykim nanan, wiqawnikim nanan, kunkaykim nanan. Manam yanqachu kayta hapirini. Pero qamyá orakuy pastornikipaq, amapas ñuqapaqqa, pero kay puntapi kaqkunapaqyá orakuychik, a su nombre gloria. Ministeriopi kaqkunapaq orakuychik, bandapi kaqkunapaq orakuychik, kay conjunto de cuerdapaq orakuychik. Dios Taytayá munasqanta ruwachun paykunawan. Oracionninchikmi ichaqa cuestanqa bastante ñuqanchikpaq, a su nombre gloria. ¿Orakusunchu? ¿Orakusunchu? Muy bien. Kunan ichaqa chinkakuychikña. Entienderunkichikchus hinam. A su nombre. Taqllaykuyá Taytanchikpaq. ¿Yapachaykamuymanraqchu? Levanta la mano hacia arriba. Chaymi riki tukuy qayna punchaw rantiy kay librota niyki, ni kasukunkitaqchu. Levanta la mano, orakusaq. Fuerte, orakusaq. Dios Tayta paypa vidanpi obra ruwananpaq. ¿Cuántos quieren eso? Mana ninaykipaq chiri chirin culto karqa. Mana chay ninaykipaq orakuy pastornikipaq. Alabanza hora Dios usananpaq. Mensaje hora Dios usananpaq. Poderoso culto kananpaq, qammi orakunki paypaq. Amén. Oracionmi respaldawasun. Ñuqa kusikuni. Cuando Iglesia Central ñuqapaq orakun hinaptin. Qayninpa semana kachkarani Ayacuchopi, hinaspa paykuna coordinaykuspa ñuqapaq especialmente ayunaykusqaku. Y cuando kayman hamurani, martesta chayaykuspay niykuni: "Voy a salir", niptiy, asuykamuspanku, ñuqapaq orakuykuspankum kay simita rimariykun: Pasay predicaq. Pero siemprem aparinki saludoykuta. Pero qampaqqa siemprem orakamuchkaniku Dios Tayta qamwan obrata ruwananpaq. Porque manam yachanchikchu si kutisun o manañapas wasinchikman. Yo no sé. Si qayninpa semanalla Huantamanta kutichkarani Acobambaman. Acobambamanta Paucarayman yaqalla carro sipiruwan. Chaynam obra. Chaymi qam oracionwan respaldanayki pastornikita. A su nombre, gloria. Orakuy para todos los predicadores. Orakuy, achkam kachkan pastorkuna Diospa simin apaq, paykunapaqyá orakuy. Kachkanmi obrerokuna, por ejemplo, pastor Bonifacio Cusi, ¿cuántos lo conocen? ¿Pikunataq conscientemente paypaq orakuchkan? Levanta la mano. Consciente. Cainas, cales, lenglekuna. Kunan yachay orakuyta paykunapaq. Dios Tayta respaldachun paykunata. Oracionninchikmi cuestawasun bastante. A su nombre, gloria. Amén. ¿Orakusunchu? Número 2, iskay kaqmanña avanzasun, porque horam ganaramuwasunña. ¿Ya ves? Levanta la mano altoman. Iglesiapa deberninqa, fuertetayá rimamuy. Yachananmi pastornin reconoceyta y kuyayta. Ajá, kaywan ichaqa maqanakurusunmi. Hinaya puñuchkaykunanqa. Kichaykusun. Primera de Tesalonicenses. Vamos a la Biblia. Capítulo 5, verso 12. Ama puñuychu, suwallan punchawpachaqa puñun. ¿Tarikunchikñachu, mamitas? ¿Están entendiendo? Makinmi siqsiwachkan. 5:12. Manam waqtasaykichu, manchasnallapaqmi kayta hapichkani. Amén. Muy bien. 5:12. Wawqi panillaykuna, Pablo rimarin Colosas llaqtaman, una vez más, Tesalónica llaqtaman, perdón. Qamkunapa ukupi llankaqkunapaqyá kachun riqsikuynikichik, número 1. ¿Imam kanqa? Chay puñuqta sikuruypas, papa, qipapi kaqta. Qawamuyá, anciano. Número 2, paykunaqa riki Señorpa rantinpim kamachisunkichik, hinaspam consejasunkichik. Llankasqankuraykuyá paykunata sinchita kuyaychik, hinaspa paykunapaqpas hawkalla kawsakuychik. A su nombre, gloria. ¿Pikunataq kuyan pastorninta? Levanten la mano. ¿Seguro? ¿Pikunataq valoran pastorninta? Cuando Pablo rimarichkan Tesalónica iglesiaman, porque kay iglesia karqa mana riqsikuyniyuq. Mira, número 1, riqsikuyniyuq, reconocer. Riqsikuy kaptinqa, kuyankim pastornikikunata. Número 1, rantiramuwaq kay fiestapi. Huknin miembro ninman, a ver, miembro de Yañaq, levanta la mano. Miembro de Yañaq, levanta la mano, más altoman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, pero con ayudadita. Rantiramunman wakin, qawamuy. Ñuqa rantiramusaq una chompa. Wakin, yo un zapato. Wakin, yo un medias. Wakin, ñuqa payacha kaqkuna betunninta, pero escobillachayuqta. Zapatonmi mana nunca betún riqsiq kachkan. Ñuqa corbatanta, ñuqa sacochanta. Oiga, qué lindo. Qarinta warminta puntapi sayaykachiwaq, chay pachata churaykachiwaq, manam chay pastor nunca dejanqachu pastoreayta. Astawanmi kallpanchakunqa fielmente hamuspa, hinaspam llakichata kuyasunkichik. Amén. Pero kunanqa ni yanapanchu. Pastorninpa camisanpa kunkapas tukurunña. Pantalonninpas yuraq pitawan sirasqaña. Zapatonpas yuraqña. A ti como miembro, penqakuy ñuqaman de vez en cuando yaykumuwanman chayna kaptiyqa. Reconoce. Yachaychik tejiyta. Yachaychik imallatapas ruwayta. Despedida hora, pastorkunawan kuska pasakuy. A través de chalina, a través de gorra, a través de guantes, predicay paykunawan kuska. Amén. A su nombre. ¿Yapachaykamuymanraqchu? Levanta la mano, reconocisaq niy. Pero imata ruwaspa, kuyakuspa. ¿Cuántos aman a su pastor? Sorprende pastornikita. Local especialmente. Kunanqa imatataqsi predicawanqa, chalalala. Eso hablamos. Wawantaraq, churintaraq corregichun. Ni pastor ninkichu. Timoteocha ninkim qamqa. Claro, escucho, qawaykim riki. Hermano pastor o pastor, esa es la palabra correcta. Y pastorqa manam kayllamantachu. Kay pastorqa es de todo Yañaq. Amén. Manam pichqallamantachu pastor kaspaqa, de todo centro poblado de Yañaq pastormi. Chaymi reconocenayki, kuyanayki, valoranayki. Amén, hermanos. A su nombre, gloria. A su nombre. ¿Qué más? Bendecikunanchik acuerdo a nuestro alcance. Amam nunca, y esto siempre he enseñado, qawamuy puñuq. Amam nunca bolsillochaykipi faltanqachu siquiera 1 sol. Pipas hamunqa regionmanta, provinciamanta, zonalmanta, Limamanta, obrero hamunqa, winayki makichaykita bolsilloykiman y yachay bendeciyta. Siquiera para tu gaseosa, siquiera para tu pasaje, yachay bendeciyta. Amén. Mamita, kuchpakuruwaqtaq qipaman. No sé, medio rarotam qawaykichik. Primera vezmi kayna clase iglesiaman tupamuni. Puñuytam llumpayta qamkunaqa gustasqankichik. Tiyaykunki, ya roncashkankiñam qamqa, ñushashqankiñam. ¿Kaynachu kay Yañaq? Mejor kanman kara sutin puñuq Yañaqmantaqa. Claro. ¿Ima ninanyá chay palabra Yañaq? Pero ankumá kanki, llamapa kunkan hina anku, mana entiendeq. Amén. A su nombre. Kay ladomanña hamurusaq. Levanta la mano, kuyasaq pastorniyta. Bendecispa, levanta la mano. ¿Podemos bendecirlo? Hinaptin, uyariy, manam ñuqa hatunta bendecinikichu. Tukuy sonqo kuyakuynikiwan, watantin entero, ¿hayka punchawtaq al año? 365 díasmi watapi punchawkuna. Kuchita rantiramuwaq, qawamuy warmi. Kuchita rantiramuwaq, waqtanninpi uchkuyuqta. Chaypa sutin, ¿cómo se llama? Alcancía. Chayman winawaq diario, 1 sol, 1 sol, 1 sol. Y watantin entero, ¿haykatataq orqowaq kuchikimanta? 366 soles. Wakin arrozpaq, wakin pastornikipaq siquiera para un zapato. Ñoqam kayta ruwani Pampaspi. Ñoqam pachachikuni presbiterioyta chakinmanta uma puntankama. Y cada watam, ahí está en las redes. Y ñoqata gustawan pastorkunaman chalina churachiy, bendicikuy, porque a través de eso Dios Taytam ñoqaykutapas bendiciwanku allinta. A su nombre, a su nombre, a su gloria. Pero qam tacaño, puñete. Más 10 martillowan waqtaptipas, mana maki kicharikunchu qampaq. ¿Imapaqtaq churachisaq? Warminyá pachachichun. ¿No? Tacaño. Y Deuteronomio nin: "Amam tacaño kankichu", dice, no digo yo. No serás mezquino de corazón. Imaynam qochkanki, chaynapunim Dios Taytapas qosunki. Yachay kuyayta pastornikita. Yachay valorayta pastornikita. Valoraspaqa watanmanmi churakunki siquiera ñoqa qoykusaq 50 sillas, 40 sillas. Paltasniyoq runa. ¿Ni imapaq? Ñoqanchikmantaqa más inteligente Chopqapi kaqkuna. Ni ima kanchu Chopqapi, imawanyá kawsankupas. Pero yachanku pastorninku kuyayta. Chay ejemplota qamkunapas apaychik, hermano. Manam pastorllamanchu, wakchakunaman, pobrekunaman, ministeriokunaman, predicadorkunaman, banda tocaqman, chay testimonio willakuqman, visión qawaqman, qalayman yachay compartiyta. Y mana chayllamanchu, kashkanmi diácono iglesiapi, kashkanmi líder iglesiapi, kashkanmi obrero local, mana nunca valorasqa, mana nunca yanapasqa, iglesiapa choqasqan, iglesiapa sarusqan, paykunaman yanapaykusun. ¿Yapachaykuymanraqchu? A su nombre. Levanta la mano, rabiaqkuna. Chaqayá. ¿Dónde está el promesante que me trajo? Levanta la mano, hijo. Ni qawanichu. Mankapichik payqa raskachkan. Manam yanapayllapas yanapaykunchikchu. Amam kayllata yapa ruwankichu, yanapay, hermano. Lluycha ruwaykurushun, adresaykaramushun, hinata mankatapas listuchata dejaykaramushun. Oye, qué lindo. A su nombre, gloria. ¿Chayta ruwashunchu? ¿Ruwashunchu? Oye, qué lindo unidad kanqa, kanman. Unidad kaptinqa toda la iglesia. Gracias, mamita. Chaqayá, mama yaqa chayaramuwan. Gracias. Yakuta montukuruni kaynataña, oye. Qawamuy. Qué lindo. Todos los hermanos ninman, hermanos del local, imaynam ñuqanchik watanpi huk kutillatam ruwanchik fiestata. Pachachanchikta ruwakurushun el mismo color llapanchikpaq. Oye, qué hermoso. Warmichakuna el mismo color chompa. Qarikunapas el mismo camisa. Chaywan churakuykuspa, qué lindo como nuestro uniforme kanqa. Chaymi chay pastor kuyay. Chaymi chay obra kuyay, hermano. Amén. A su nombre. Pero kunanqa allin pachaykita horqomunki qamqa, Pawqarayman rinaykipaq. ¿Imam chay hatun feriapa sutin? Casimodo, wasimodo, suwamodo, ¿cómo se llama? Cuasimodo. Chaypaqmi ichaqa la mejor ropa. Pero iglesiaman jamunaykipaqqa, cultoman jamunaykipaqqa, zapatopas simiyoqña, kirullanña faltan. Claro. Hinaptin, valoray pastorniquita. Pastornin, mira, valoray ninanqa también es respetar al pastor. Ayuno can, qamllataq ninki amén. Chay palabra amén, chaynapuni callachun ninanmi. Hinaptin aceptarunki, ni jamunkichu ayunoman. Y maskanki excusa. ¿Imam excusayki? Qawamuy. Excusam kachkan animalniy, kuchi, misi, allquy, chakray, paltasniy, quwi. Hinaptin pastornin nin, ¿imarayku mana ayunoman jamurankichu? Animalniymi, pastor, riki. ¿Haykataq? Jucllam. Chayraycu mana jamunchu ayunoman. ¿Cuyaychu chay? ¿Valoraychu chay? Rimamuy yaw. ¿Cuyaychu chay? Hinaptin allinninchikpaqmi qaqchachkayki. A su nombre. Vigiliata ruwasun, ni pipas rimarinchu. Ruwasun fiestata, upallay simi. Takanraq amam rimarinkichu. O qosan prometicaramun siquiera algo, reclamachkan. Nirayquim ñoqaqa, nirayquim ñoqaqa. Condenado. Wata puñu. Amén. Chaynam canquichic riqui. Promesa, 1 kilo cachi watanpaq. Chayna miserablem carani ñoqa. Chaynam carqani. Pero cunanmi yachani Diosman churacuyta. Mana mancharinichu. Apamunim orquestata, apamunim equipota, apamunim predicadorta, mana mancharinichu. Cuanto más Diosman quni, más bendicionmi jamuwan. Chayta practicaychic qamcuna. Cunan yaycuychic cocinero. Cunan yaycucuychic orquesta, banda, equipo de sonido, más silla, más plato, más olla. Chaymi pastorninchic cuyay. A su nombre, gloria. Frazada de la iglesia, cayta deben propio. Cunanqa mana nunca mayllasqa frazadanchikpas. 1 kiloyoqta rantimunchik, cunanqa llasan 15, 20, 30, 40 kilos. Hinaptin asnayllanwanraq predicadorpas wañurun. Así es. Hinaptin mana chay cananpaq, yachaychik como iglesia armacuyta. Pastor nin, "Falta 5 días para la fiesta", ni pipas rimarinchu, upallay shimi. A lo contrario, fiesta chayamusqan horaraqmi cuticonqa casi mayoría. Así es. Y seguramente antenayqui sayarinqa, rabianquiraqmi paqarin punchaw. Aychamanta, quesomanta, papamanta, puchuqninmanta, condenado. Rabianquiraqmi capaz. Conozco a la iglesia. Hinaspam mana ñoqaman arrozta qowarachu, fideosta qowarachu, chaymi mana cultoman rinichu, chalalala, ninqaraqmi. Esa vida cambia. Esa vida cambia, papá. Amén. Pampaspim chaynacuna. Qué va, chayna caypi canman. Amén. Llaqtaypim chaynacunaqa, qawamuwachkanraqmi capaz. Claro. Caypiqa manam pipas peleanchu, ¿no es así? Ten mucho cuidado, nunca hagan eso. Y nunca hagan problemas en la iglesia. Kachkanmi runa, "Cunanmi, cunanmi iglesiapim solucionawanqa, pastormi testigo canqa", ninraqmi. Y nunca hagas eso. Amam ni ima pelea caypi canqachu. Eso no quiere Dios. Ñoqa upallachini Pampaspi. Hermano, rimariykusaq. Shh. Tal hermano. Te quedas. Quedaykachini iskayninta. Hinapi qaqchakuykuni, hermanos. Eso es bueno, porque jamunmanmi nuevo chay punchaw. Jamunmanmi Diosmanta kutiriq chay punchaw. Peleakusun, maqanakusun, winkunpa waqrinakusun y qalayta qawawasun chay nuevokuna. Cuyay pastorniquita, valoray su trabajo. Amén. ¿Yapachaycuymanraqchu? Ya no hay hora. No. A su nombre. Tucuycunaypaq me queda 8 minutos. Pero imanasun, mañana más tarde jamunkichik. Claro. Levanta la mano rabiaqkuna. ¿Pita kuyasun? Ahora, si kuyasun pastorninchikta, ama nunca liderazgonta quitasunchu. ¿Cómo es eso? Quizás fallaykaramunqapas predicay hora. Amam nunca criticankichu. Kachkanmi kaypi achka winku condenado makin huqariq. Cada ratos tapukamuchkan, pero yachastin. Yachanmi palabrata, chayqa pastornin predicamuchkan, interrumpimuchkan. Manam chaynachu. Acá dice así, hermano, ¿dónde sacó esa palabra? Eso nunca hagas. Respeta a tu pastor. Kachkanmi kaypi. Pastornin humillaypi richkan. Hinaptin fiestaman corren, hanayman, waklawman, kinrayman, y caranpas kanranmi iglesianmanta rimananpaq. Manam iglesiaypi kanchu amor, tukurunñam kuyakuy. Manam pastor ayunachiwankuchu ni orakachiwankuchu, wasillanpi, chakrallanpim paran. ¿Y por qué usted no ayuna? No quite su liderazgo. Amén. Amataq nunca qipaman chutaychu pastornikita. Kaypitanmi fallaniku muchas veces. ¿Ayunaswanchu manachu? No ninqa, ninqa, azar ninqa, huk ninqa. No, manam tiempoy kanchu, yapaña, yapaña. De frente manda, tal día es ayuno. Haykam Diospa obran kuyaqqa, manam reclamaspanmi hamunqa. Porque el ayuno es ayuno. Nunca jales hacia atrás. Con todo respeto, kuyakuywan aqchaykamuyki, papito. Quizás kay kanqa último punchaw tupanakusqanchik. Porque manam tiempoy kanchu yapa kutimunaypaq. Achka llaqtam suyakuwachkan. Chaymi ñuqa kunan nichkayki. Manam chiqnikuspaychu aqchaykuyki. Valoray pastornikipa trabajonta, llankasqanta. Si tiempoyki kanqa, riwaqmi chakranmanpas siquiera huk punchaw yanapaykuq, por agradecimiento. Igual pastorpas miembronta yanapanan. Si kuyawaq algún anciana viudata, cada uno apamuwaq siquiera un kilo de arroz, un kilo de azúcar. Kaypi ruwawaq una pequeña canasta. Chayman alaycha apamuspa, chay pobreta yanapaswan. Chaymi chay kilo de amor sutin. Chaynata wiñankichik. Y qamkunapa propio kanqa, repito, sus ollas, sus platos. Y cuidaychik cosasnikichikkunata. ¿Qué les falta? Hermosa casa, pero faltanraq baño. Yanapay pastornikita. Watanpaq ñuqa bañota ruwaramusaq, manaña chakrakuna abonanapaq. Capaz wakinqa riki sipinmanpas abononqa. Claro. Mana chay kananpaq crezcan ustedes. Sayarikusun. Hora es hora, papá. Y respetani ñuqa bastante la hora. Sayarisun llapanchik. Papito, mamita, iskay cosallata yachaykachimuyki. Número 1, ¿imata ruwasun? Sipisun. Orakusun. Número 2, kuyasun y riqsisun pastorninchikkunata. ¿Cuántos aman a los pastores acá frente? Entero lugarmanta, haykayá ñuqapaq orakamuchkanku. Y muchas gracias. Chay oracionkunam yanapawachkan kunan punchawkama. Jovenmi kani, sí. Chayraqmi predicasqa 19 añosllaraq. Pero kay 19 añospi Dios Tayta hatun cargomanmi aparuwan. Pero manam chay importawanchu. Único ñuqa nini con pequeña experiencia: pastorninchikkunapaq orakusun, ayunasun. Yanapaykusun tukuy ima ruwasqanpi. Kanqam tiempo kaymanta pasakunanchikpaq. Unayñachuqaya kaypi waqasun. Cielom kichakamuchkanmi. Qayna wata wañuymanña karqa. Sentichkani carro ripusqanta. Simiymanta lluqsimun kay palabra: Si kunankama karani, hoy será gracias. Salvakuruni. Y casi 15 semanas qipata igualito. Paucarayman kutimusqaypi diablo choferniykupa ñawinta taparamun. Chaynam puriniku obrapi. Mana sapallaychu purini, ñuqaqa kimsaraq purinipis. Mana qullqikiraykuchu hamuniku. Palabra apamuq. Kay muchachopaq bastante oración. Gracias a este varón. A través de redes, achka runapa sunqunman chayarqan. Mana ñuqam kani ninaypaqchu, no. Aún kay palabra chaqchurisqa kananpaq. Orakuykurusun, levanta la mano. Qawamuy, orakunanchikpaq. Umachaykiman churanki pastornikipa caranta. Pensari familianmanta, esposanmanta, churinmanta. Y ñuqapas pensarisaq chayna. Y pastorkuna pensarinqa presbiteriomanta, superiorninmanta. Orakuykurusun, levanta la mano. Gracias, Dios. Padre Celestial, palabraykita rimarikuni. Oh Dios. ¿Quién te ha dicho servir a Dios es fácil? ¿Quién te ha dicho servir a Dios es fácil? ¿Quién te ha dicho servir a Dios es fácil? Te ha dicho servir a Dios es fácil. Muchas veces tienes que pasar tribulaciones. Muchas veces tienes que pasar las aflicciones. Paquita, jugar y japari. Muchas veces tienes que pasar tribulaciones. Muchas veces tienes que pasar las aflicciones. Padre Celestial, yanapaykullaway, rimari. Pastornipaq orakusaq, obreropaq orakusaq. Ñuqam karani iglesia divide. Ñuqam karani chay iglesia qipaman chutaq. Manam ñuqam karanichu fiesta, ayuno, vigilia kananta, rimari. Manam pastorniypachu orakurani. Manam karachu kuyakuqnin ñuqapa. Yanapaykuway, pampachaykuway, mayllaykuway, salvaykuway. Palabrayki rimarisqa, palabrayki anunciasqa. Gracias, rimari, levanta la mano, háblale. Muchas veces tienes que pasar tribulaciones. Muchas veces tienes que pasar las aflicciones. Muchas veces tienes que pasar tribulación. Muchas veces tienes que pasar las aflicciones. Gracias, papá. Palabraykita rimarikuni kunan temprano. Bendice a palabraykita. Bendice a mis pastores, a los pastores de este lugar, a los líderes. Derrama tu bendición. Y ganen la guerra, la batalla. Aparta todo tipo de problemas de su vida. Aumenta su fe, sus ganas. Gracias. Aleluya. Levanta la mano. Gracias. Promete. Kunanmantam ruwasaq, ni. Kunanmantam allinta prometekusaq, kunanmantam allin promesa kanqa, kunanmantam yachasaq qampaq hina kawsariyta. Gracias, en el nombre de Jesús. Oh Dios, qawarimuway. Si qaqcharamuyki, pampachaykuway. Pero yachasun wiñayta, puririyta. Amén, papitos. Glorificaykusun tukuykunanchikpaq. 2 minuto pasakuruniña. Al Padre, al Hijo, al Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. Tiyachaykuychik may kasqaykichikpi. Kaykamalla ñuqawan. Quizás munanki bendiciwaqniyta, kachkanmi iskay kimsa libro, almuerzo hora icha asuykaramuwankiman. Adquirikuwaq kay temakunata predicanaykipaq, estudianaykipaq. Muchas gracias.